हैलो दोस्तो, में थुआढ़े कोला अज्ज इक गल्ल पुच्छनी ते तुसें मिगी ओह्दा जवाब जरूर देना। इक निं, में थुआढ़े कोला दो गल्लां पुच्छनियां, ऑप्शन देने तुसें दो, तुसें ओह्दा जवाब मिगी देना ते अपने कमेंट बॉक्स च दस्सना। ते जैदा टाइम वेस्ट निं करना थुआढ़ा में, ते जेह्की साढ़ी जिंदगी दे कीमती पल, एह्दा पार्ट 2 ऐ, पार्ट 1 में पैह्लें अपलोड करी ओड़े दा, दिक्खी सकदे। ते एह् पार्ट 2 ऐ। गल्लां थुआढ़े कोला दो पुच्छनियां महाराज। पैह्ली बारी गै गल्ल कि जो तुस इसलै प्रजेंट टाइम बिच जिया दे अपनी जिंदगी च, ठीक ऐ, में अपने हमसाए बंदे दी गल्ल करा दा कि तुसेंगी पता कि साढ़ी जिंदगी दे कीमती पल इक पार्ट 1, ओह् बी में अपने हमसाए दी गल्ल करा दा, जेह्ड़े मेरे क्लासमेट हे जां मेरे कोला इक दो साल निक्के जां जेह्ड़े बड्डे न, उंʼदी गल्ल चला दी। अस अपने एक्सपीरियंस दी गल्ल करा दे, बाकी अʼऊं आखी ओड़ां कि में 60 साल दे बंदे दे एक्सपीरियंस दी गल्ल करनी ना, की के उस टाइम होर हा, उंʼदे एक्सपीरियंस अलग न। में अपने एक्सपीरियंस दी गल्ल करा दा कि साढ़े कन्नै पढ़े ते चलो इक दो क्लासां जेह्ड़े पिच्छें हे बचैरे, जां इक दो क्लासां साढ़े कोला उप्पर हे, सीनियर जां जूनियर, ओह् दो करने दी गल्ल करा ने। ते उʼऐ पुच्छा दा तुसेंगी, ते तुसें मिगी जवाब जरूर देना कि क्या जेह्ड़ा थुआढ़ा प्रजेंट टाइम ऐ, इसलै थुआढ़ी उम्र 32 जां 33 साल ऐ, ठीक ऐ, ते तुस एह्दे च खुश ओ? होई सकदा थुआढ़े कोल गड्डी, पैसे, अच्छे बच्चे न, मतलब खुशहाल फैमिली, तुस इसलै खुश ओ? जां अज्ज कोला तुसेंगी में पिच्छें, 25 साल पिच्छें लेई जां ते थुआढ़े बचपन दे दिनें च लेई जां कि तुस इसलै 5 जां 7 साल दे ओ, ते तुसेंगी ओह् जिंदगी स्हेई लगदी जां एह् जिंदगी स्हेई लग्गा दी अज्ज दी? बल्के जदूं तुस बच्चे हे, 5-7 साल दे, तुस ओह् जिंदगी जीना चाह्गे, अगर तुसेंगी मौका मिलग, जां तुस इस जिंदगी च खुश ओ? तुसेंगी बैटर केह्ड़ी लगदी ऐ? बल्के इʼयां जिंदगी में जिया ना, सारे जिया दे मजबूर, मतलब कि जीना, जिंदगी दा नांऽ गै जीना न कि जीने जिंदगी, जदूं साह् चला दे जीने। मगर अगर तुसेंगी मौका लग्गै जिंदगी च, ते क्या तुस ओह् पिच्छें चलना चाह्गे अपनी जिंदगी दे 25 साल ते ओह् जिंदगी दोबारा जीना चाह्गे स्टार्टिंग कोला? ठीक ऐ, कि ओह् जिंदगी दे कीमती पल हे जेह्के उसलै असेंगी बड़े मंदे लगदे हे कि अस आखदे, "नेईं यार, बड्डा होना, असें एह् करना, एह् करना, एह् करना।" उʼनें चीजें गी अस सभनें शा बकवास समझदे हे। अस आखदे, "नेईं, एह् जिंदगी बेकार ऐ।" ना फोन हा, नेईं फोन हा दोस्तो, ते ना इंटरनेट हा, मगर ओह् जिंदगी बहुत स्हेई ही, की के उस जिंदगी च जिन्ना मज़ा हा ना, एह् जिंदगी कक्ख निं ऐ। अज्ज इंटरनेट ऐ, अज्ज फोन ऐ, अस जिन्ना, साढ़े कोल अज्ज ओह् टेक्नोलॉजी ने तरक्की कीती ना, अस इन्ने इक दूए कोला दूर होई दे कि अस निक्के निक्के होंदे खेलदे हे, हल्ले म्हल्ले जेह्ड़े मुड़े होंदे हे सारे, असें खेलना, इक दूए ने गल्लां शेयर करनियां, बच्चे होंदे केह् शेयर करना, पर फिर बी खेलना इक दूए ने, इक दूए गी सद्दना। अज्ज कुसै कोल टैम निं ऐ महाराज, अज्ज कोई कुसै हाल निं पुछदा। अज्जकल कोई अपने फोनै च लग्गा ते कोई, केइयें आखदे ना कि पैसे दा घमंड होई दा, ते केई फोनै च लग्गे, इक दूए कोई कुआलियै राजी निं, ते अज्ज अस बहुत अकेले न अपनी जिंदगी च। अगर महाराज इक जाब आह्ले बंदे दी गल्ल करां, जेह्दी जाब ना बचैरे दी, जां ओह् बिजनेस करा दा, ओह् अपनी फैमिली गी टैम निं देई सकदा। ओह् जंदा, जाब उप्पर जंदा, बडलै जाग, शामीं औना बापस, रुट्टी खानी, बैड्ड पर फोन चलाना बेहियै, लाड़ियै ने गल्ल निं होनी, नेईं अपने बच्चें ने, फोन चलांदे चलांदे गै सेई जाना, बडलै उट्ठना, न्हाना धोना, फिर नौकरी, जिंदगी इʼयां गुजरी जानी। ते में तुसेंगी महाराज इक्कै गल्ल सनाई, बड़ा टैम वेस्ट निं करना कि शायद मिगी एह् बी चीजां मिसिंग न मेरी जिंदगी च। मिगी ते बड़ा फील होंदा कि अज्ज चाहे में जो बी कमाई ओड़ेआ जां जो बी ऐ, ना ऐ जां कुछ बी निं कमाया, मगर जो बी कमाया, मगर फिर बी में उʼनें टैम गी बहुत मिस करदा। कि तुसें अगर में उʼऐ पुच्छेआ कि कमेंट च सनाओ, अगर तुसेंगी 25 साल पिच्छें जाने दा मौका मिलै, तुस जागे? अगर मेरा जवाब ऐ, में पक्का जागा, कि एह् मिगी जिंदगी मज़ा निं आ दा यरो जीने दा। ना दोस्त न, ना कोई ऐ, सिर्फ सिंगल फोन, इंटरनेट, फोन, इंटरनेट। जिंदगी ना सारी एआई दे स्हारे उप्पर चला दी। बाकी तुसें अपना जवाब देओ, वीडियो स्हेई लग्गो, लाइक शेयर करेओ। अगर तुस इस वीडियो गी अच्छा रिस्पांस देगे, में तुसेंगी पार्ट 3 बी देगा। ते साढ़ी जिंदगी दे कीमती पल कदें बापस निं औने। बाकी बाय बाय दोस्तो यार, खुश रʼवो, आबाद रʼवो। में तां आखदा इक व्हाट्सएप ग्रुप बनाओ, सारे अपने जेह्ड़े थुआढ़े यार न, उʼनें सारें गी ऐड रक्खो, अपने कन्नै ऐड रक्खो। ते इक शनिवारै जां ऐतवारै ना उंʼदे कन्नै जरूर गल्ल करो, जेल्लै तुस फ्री होंदे। जरूर मिलो, जिंदगी मुक्की जानी यारो, कक्ख निं जाना कन्नै, नेईं आंदा तां अस नंगे आए हे, नंगे जाना। अपने यार दोस्तें गी टच च रक्खो, इक व्हाट्सएप ग्रुप बनाओ अच्छा जेहा, फेसबुक ग्रुप बनाओ, इंस्टा ग्रुप बनाओ, ओह्दे च जुड़े रʼवो ते सारें गी इक मैसेज भेजो, हाय, ते सारें कोल पुज्जी जाए। ते कदें कदें रियल च बी मिलो, रियल मीटिंग बी करो। बहुत मजा आग जिंदगी च यार। इंसान इंसान दे कम्म, इस दौलत, कक्ख कोई कुछ निं होना। बाकी बाय बाय, थुआढ़ी सोच, जे अच्छा लग्गै करो। खुश रʼवो। जय श्री महाकाल।